Is mise Aonghas MacAoidh, is chan eil a' bheag as fheàrr leamsa na bhith ag iasgach a-mach à baile m' àraich, Grabhair na Loch air costa an ear Leòdhais. Bhon a bha sinn òg, tha sinn air a bhith a' gabhail tlachd às an àrainneachd àlainn a-muigh timcheall air beul Loch Odhairn, agus na creutairean iongantach, beag agus mòr, a' gabhail còmhnaidh an sin. So trobhad cuide riumsa is mo charaidean, a-mach chun a' Chuain Sgìth airson samhradh air sàl. Còmhla rium a' dol gu muir an-diugh, tha mo charaid Katie NicRitchie à Cliuthar ann am Bàigh na Hearadh. Agus le ceò ìosal agus suail a-muigh, tha dreach gu math eadar-dhealaichte air an àite an-diugh. Le suail a-muigh an-diugh, tha sinn a' dol a dh'iasgach rionnach am broinn an loch. Cha mhòr nach robh mi ag iasgach nas fhaide na tha mo chuimhne a' dol air ais. Bha sinn a-muigh fad an t-siubhail nuair a bha sinn beag. Bha sinn, nam b' e samhradh a bh' ann agus oidhche chiùin, Cha robh dòigh a dhèanamh càil timcheall an taigh co-dhiù, ged a bha na cuileagan a-muigh. So, bha sinn a-muigh às an eathar, agus bha Dad ag obair aig CalMac, agus nuair a bha esan aig an taigh, bha sinn a-muigh às an eathar. Bha mi nas fheàrr stiùireadh aig bàta na bha aig càr nuair a bha mi beag. Agus ma dh'fhaodte gun robh barrachd ùidh agam ann an eathraichean na bha aig càraichean. Ò, bha sinn a-muigh dìreach fad an t-siubhail. Bha a h-uile h-oidhche, a h-uile feasgar. Cha robh mi riamh a-muigh air feasgar tron latha mar seo, tha e ro bhrèagha againn son càil fhaighinn. Ach nuair a gheibheadh sinne fhèin iasg, bha sinn cuideachd ga chur a-steach, tha thu a' tighinn a-steach chun an taigh againne, tha thu a' dol seachad air taigh ar nàbaidh, agus bhiodh cuideigin againn leum a-mach às a' bhàta an sin cuideachd le dhà no trì liùgh no rudeigin, 's bhiodh i a' cur air stòbh straight away. So, cha mhòr nach e sin a' chiad chuimhne agam, bhith a' tighinn a-steach. Chan e eilean a th' ann mu choinneamh an taighe, cha mhòr nach e eilean a th' ann, tha causeway beag bìodach eadar an t-eilean 's an talamh, agus 's e Meall a th' air, agus nuair a tha thu a' tighinn timcheall cùl a' Mhill, chì thu an taigh an uair sin, chì thu, bha thu an-còmhnaidh a' faicinn, tha sgàthan mòr aig mo mhàthair, agus chì thu, mas e ghealach a th' ann air do chùlaibh no grian, chì thu reflection anns an sgàthan sin. So bha fhios agad dè cho dorcha 's a bha e, ma bha sin, mas e sin a bha thu a' faicinn, 's chan e solas a' sitting room. Dè seòrt gnè iasgach a bha sibh a' dèanamh, dè seòrt, dè bha sibh ag iasgach? 'S e drag a bhiodh sinne a' dèanamh an àite up and down. Chì thu, nuair a bhiodh oidhche shònraichte ann, 's bhiodh dhà no trì eathraichean a-muigh, bhiodh feadhainn a' stad a' dèanamh up and down, 's bhiodh feadhainn a' dèanamh drag. Tha àite mu choinneamh an taighe, agus 's e Sgeir na Guailidh a th' air, agus ma thèid thu seachad air sin, tha fhios agad gum faigh thu liùgh. Uill, ma thèid thu seachad air dhà no trì thursan co-dhiù. Agus so 's e drag a bhiodh sinne a' dèanamh le dorgh, dìreach mar seo. Agus tha thu a' dol, tha thu a' cur an outboard cho slaodach 's a leig e leat. Agus a' dol air ais 's air adhart. 'S fheàrr leamsa sin, ged a tha thu a' gluasad agus chì thu. Ach tha path shònraichte ann. Ged a bhiodh gabhail a-mach timcheall cladach 's a-mach chun a', gu Gob an Rubha. Tha cuimhne. Agus, ach nuair a ruigeas tu sin, nam biodh swell sam bith ann, bhiodh i a' fàs fiadhaich an sin, bhiodh thu a' tionndadh 's a' tilleadh. Ach tha àiteachan ann far a bheil fhios agad, gheibh thu iasg. Chan eil mi ag iarraidh innse dhan a h-uile duine. Ach but definitely far am faigh thu iasg. Far am faigh thu giomach cuideachd agus crùbagan. Tha fhios agad far an cuir thu cliabh, far an cuir thu dorgh son, son tè a gheibh thu. Cliabh cuideachd? Bha, cha robh, cha chreid mi gun robh mòran nuair a bha sinn beag. Well, nuair a bha sinn beag, beag, nuair a tha cliabh agad, tha, you know, feumaidh tu an t-eathar air fad son a' chlèibh a thogail, son a settadh 's a' cur air ais. Ach bhiodh mi fhìn 's mo bhràthair a' cur nan cliabh agus, well, bhiodh esan ga dhèanamh barrachd. Ach bha cuideachd, faisg air far am bi sinn a' faighinn na liùgh ann, chaidh bàta fodha, chaidh i air na sgeirean oidhche na Bliadhn' Ùire. Agus cha chreid mi nach e. Bha sin a' gabhail a h-uile duine air bòrd. Agus dh'fhàg i an t-Eilean Sgitheanach agus am bearing dha a ghabhail timcheall an Eilein Sgitheanaich, thug i straight to Rubha Chliuthair. Agus cha do thionndaidh i riamh mid-Minch son gabhail suas. Agus tha fhathast, ma gheibh thu giomach an sin, tha giomach orains, agus 's e gur gu bheil, tha meirg air. Agus tha fhathast, you know, an-uiridh 's a' bhòn-uiridh, bha tòrr a' tighinn suas, agus tha, o, chan eil fhios agam cuin a chaidh am bàta seo fodha. Tha thusa, chanainn-sa, gu math competitive. Tha mi air a bhith competitive an-diugh. Yeah. So, chan eil rian nach robh, like, le mar sin a bhalaich timcheall ort, chan eil rian nach robh tòrr farpais ann. O, bha. Tha mo bhràthair ag ràdh gur ann às an stiùireadh a tha an t-iasgach. So, tha esan an-còmhnaidh mar gum biodh feuchainn ri buannachadh leis an sin. You know, tha esan aig muir. Agus mas e dìreach an dithis againn a-muigh, bidh esan san dorgh aig a' chùlaibh 's a' stiùireadh an eathair aig an aon àm. So, uaireannan, nuair a tha, mura bheil mi a' buannachadh an quantity, canaidh mi gur e fear as motha a bhuannaicheas. Agus ma gheibh esan am fear as motha, 's ann a chanas mise gur e quantity as fheàrr. Sure. Dè quantity a tha a' tighinn a-steach seo? Quantity a th' againn, o, tha dhà ann. O, no, tha trì air. A làn. Well, sin e. 'S dòcha gun do dh'iasg mi can 20 trup ann an samhradh, ach 's dòcha gum bi dhà no trì oidhcheannan a chuimhnicheas tu bho samhradh 's a h-uile, you know. A bheil oidhcheannan sònraichte ann air a bheil cuimhne agad? Na feadhainn a bhiodh cuimhne agamsa, 's e usually na feadhainn a bhiodh mi a' stad, a bha Mam panicking agus ag iarraidh a dhol a-mach le torch. Tha cuimhne agam, bha aon oidhche a bha sinn a-muigh agus, you know, 's e droch luck a th' ann ma bheir thu leat cuinneagan mar seo. Okay. Gur tha thu 'n dùil iasg fhaighinn. Aha. Tha thu supposed to dhol a-mach le cuinneag bheag agus a lìonadh dhà no trì thursan. Aha. Agus thàinig oirnn èigheach, bha gu dè sin a-steach fon taigh. Agus thàinig oirnn èigheach suas ga h-iarraidh tighinn sìos le basgaid aodaich, bha leithid de dh'iasg às an eathar. Cha mhòr, chan fhaigheadh tu coiseachd, chan fhaigheadh tu, bha bucaid làn iasg, 's a h-uile càil a bh' ann làn iasg, pocannan, ma bha juice no càil a thoirt air bòrd, cha robh dad ga òl. Ach bhiodh sinn an-còmhnaidh a' feitheamh a-muigh gu faigheadh sinn gu leòr son a thoirt seachad, agus nuair a gheibheadh tu dhachaigh, bha agad ri dhol timcheall, well, bha cuideigin a' dol gu ar nàbaidh co-dhiù le load agus bha usually, cha mhòr, bha e fhathast beò às an t-sinc aice. Agus bhiodh Dad an uair sin a' dol timcheall leis a' chàr. Agus chun an latha an-diugh, bidh mo bhràithrean a' dol timcheall na nàbaidhean. Ma tha cuideigin tinn, bidh iad a' dol a-mach às an rathad sin, dèanamh cinnteach gum faigh iadsan feed. Yeah. Sin rud, tha mi a' smaoineachadh, sin rud nach eil daoine, 's dòcha daoine nach eil buinteach coimhearsnachd mar seo, nach eil iad a' tuigs'. Sin rud coimhearsnachd a th' ann. Is e, nuair a bhios tu ag iasgach agus nuair a gheibh thu catch, mar gum biodh. No, feumaidh tu a dhol thall 's a-bhos leis. Tha cuid de dhaoine ann agus tha fhios agad dè tha e a' ciallachadh dhaibh, sin e, nach eil? Yeah. Tha daoine ann agus, you know, chaidh an togail air an iasg, agus 's dòcha nach eil comas aca fhèin a dhol a-mach a-nise. Agus so, thòisicheadh tu mar gum biodh leotha sin. Yeah. Agus an uair sin, ma tha stuff agad air fhàgail, bhiodh tu a' toirt dhan fheadhainn aig a bheil eathar aca fhèin, no, agus an uair sin ma tha agad air fhàgail às dèidh sin, 's ann am baraille a thèid e, 's ann a chumadh iad na crùbagan, agus an uair sin às dèidh sin, an uair ud a' cuideigin eile. Yeah. So, tha mar sin, tha mar sliding scale ann. Yeah. Grading na nàbaidhean, 's e. Agus bha thu ag innse dhomh na bu tràithe mu dheidhinn duine ùr air a' bhaile agaibh, agus tha mar gum biodh na h-uiread den ionnsachadh. Innis dhomh mu dheidhinn sin. Tha taigh mo mhàthar agus an taigh an ath dhoras, tha iad uabhasach faisg air a chèile. Agus nuair a chaidh an taigh a reic, bha, you know, bha worried cò bha gu bhith an ath dhoras, gur tha, you know, tha cha mhòr air muin a chèile agus nam biodh cuideigin ann a bha gu bhith caran neònach ach na nàbaidhean ùra aice, cha b' urrainn dhaibh a bhith nas laghaiche. Tha esan a-muigh ag iasgach cha mhòr a h-uile latha fad an t-samhraidh. Agus bidh e fhèin a' tighinn dhachaigh, agus tha còig aige, chan eil mi cinnteach cò às na còignear, ach bidh Mama a' faighinn feed às, agus tha an uair sin ceithir taighean eile, agus so tha e a' dèanamh cinnteach gun tig e dhachaigh le còig, agus gum faigh e biadh. Agus tha sin, tha e a' smocadh a-nis cuideachd, 's e a' toirt a-steach. Wow. Chan eil fhios agam ciamar ach thug e na h-aon chleachdaidhean, chan eil fhios agam an e gun tug duine dha nudge, feumaidh tu bhith a' dol timcheall gu duine le iasg. Ach, yeah. Agus bidh e ga sgoltadh cuideachd. So, you know, nuair a tha thu a' tighinn a-steach oidhche Shathairne, chan eil thu ag iarraidh na tha siud a sgoltadh. Yeah. Well, 's dòcha oidhche Haoine gu bheil thu nas buailtiche. Nas èasgaidh. Aha. Yeah. Ach sin rud luachmhor a th' ann, nach e, duine a' tighinn a-staigh na coimhearsnachd fo mhuinntir. Agus mar gum biodh breithneachadh dè seòrsa gnè àite gan àite. Ach gu dearbh, agus e sònraichte nàbaidhean mar sin a bhith aig Mam, agus cuideachd, chan eil, chaidh mo bhràthair a' fuireach, well, fear dhiubh a' fuireach aig an taigh a-nise, agus tha e math gu bheil an t-àite fhathast ga chleachdadh, gu bheil eathraichean trang a-mach 's a-steach. Gu bheil cuimhne, poitean giomaich 's crùbagan, yeah, nuair a tha thu a-muigh. Yeah. Nise, thu fhèin 's do bhràithrean, you know, I mean, ma bha farpais ann uaireigin, an eil farpais ann an-diugh nuair a thèid sibh a dh'iasgach? Well, tha. Is gu bheil. Tha an t-àite seo a' cur thairis le rionnach an-diugh, chan eil fhios agam dè nì sinn. Chan eil fhios agam. Oh, cha leig thu leas a bhith sin a thoirt a-steach. Cha mhòr gun robh siud às an uisge. Well, bidh e sin a' dol air ais an-diugh, bròinean. Give it a second chance, ach a' fàs nas brèagha. Yeah. Oh yeah, tha sinn uabhasach competitive le rud sam bith. Aha. Yeah. Agus an-còmhnaidh, tha fios chun an latha seo. Cò gheibh barrachd iasg, cò gheibh an t-iasg as motha, an t-iasg as truime. Chan eil sinn competitive mu dheidhinn sgoltadh ge-tà. Ach tha sin usually aig Mam. Ach, yeah. So, a bheil do mhàthair bhochd fhathast a' dèanamh sin anns an latha ann an 2025? Tha. Well? Nì mise sgoltadh nuair a dh'fheumas mi. Aha. Ach, wow, usually, tha mise, ma thèid sinn a dh'iasgach agus gum faigh sinn tòrr. Well, sguiridh mi nuair a tha mi a' smaoineachadh, well, chan eil mi ag iarraidh an còrr a sgoltadh. Yeah. Chan eil mi ag iarraidh càil a bharrachd na tha seo. Yeah. Ach tha oidhcheannan eile ann, you know, tha an t-iasg a' tighinn a-steach cho luath 's chan urrainn dhut sgur. Yeah. Ach, yeah, tha control agam air a' mheadhan, yeah, mas e.